اسحاق۔ اسحاق۔ بلے۔ اے بسکوٹ مسکوٹاں جنے درستاں، تمیز تمیز بجنے۔ ہاں۔ پدا برو آدگہ کاراں چیا بجن، نوشابہ بیا نا۔ شر۔ پدا بیا دا، اے پاکتراں بردیں ادا محسناں۔ شر، شر، مشکل نہ، ما انیشاں گیشیناں گڑا کارا۔ ارے، مانی کارگا نا؟ نہ، شر۔ ہما چیز نا؟ دیگہ چیز لازم نہیں؟ ہاں؟ شر، شر، آنی کارگا۔ بھائی، آپ بنا راستے؟ اچھا، دیمے یار۔ کجا ہے؟ ہاں، دیمے یار۔ دیمے لینے؟ ہاں۔ ایسا؟ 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 اسحاق تو ادا؟ ہاں، نن چے ارے؟ صحت برابر ہے؟ صحت ہے۔ چه خبر؟ خیر، وشی، سلامتی۔ شکر، سلامتی۔ ما ہمیشہ رات میں آمدنا پیرگا۔ ہاں، تو آنے کا؟ ہاں، تو بجے ہے۔ چی؟ کارا گسی ہے۔ کارا گسی ہے؟ بس کارا ہے، سو کسے کم دا، بس کارا۔ جی یار، ما بھی مطلب مدد پہ یار، صحیح۔ میں دیوان سن تئی بغیر مدد پہ یار۔ من تئی آ دیوان ءَ نہ، زنان کارا گسی ءَ۔ تو؟ ہاں۔ تو دے؟ چی بس؟ نہ دے، نہ دے۔ ہاں، ایسا کمک تو بیتے یار، مار تشریف بتا تو بھی۔ بس دیمن ءَ، بس شتا نی من تو کارا لگتے من تو نہ دے، او جے خیر ہے پیدا۔ ہاں، ارے، اس کا مجھے موتی برنامہ پتا، چون بڑا؟ ارے، ما۔ ہیں؟ اللہ، نہ ورا ما توبہ کرتا۔ ارے، تو توبہ کتا ایسا بھی۔ من؟ اللہ تو۔ آقا یہ گپا دگرے بکتے آؤ، تو یہ گپا مکا ایسا۔ بس، وہ خیر ہے نا تو بس، برو ما کم کسی ہیں۔ انت ما خراب ہے یار۔ چی کا، چی نہ کا، ارے۔ انسان صاحب دل من ہن کے ساتھ، ایک کار واری داری ہے، تو کہا یعنی چشو جان سے استعمال کریں گے۔ تو گڑا کدی کائے؟ نہ، نہ۔ بریں، اچھا۔ نہ، برو من۔ اچھا، تئی وتی۔ ارے بلے، گڑا اشکا۔ گڑا میں بیٹھے کم پیسر کی جا گئے۔ تو آت کے داخل مت جگہ۔ سلامت۔ چلے؟ بس جا خالی کے۔ خیر ہے۔ چلے؟ برو، یہ اس میں کہے تو اس میں ہمارا کہندی تو شو، ہمارا کہندی تو کار تیاری داری ہے نا؟ اچھا۔ گڑا کارنے والے پارٹی؟ نہ، نہ، سلام۔ او، او، سلام۔ سلام۔ کم ہو، ٹھیک سے نا؟ ہاں۔ اچھا، اچھا۔ کیا کہتے ہیں، جا خالی کا یار، مچے روشن۔ چلے؟ ایسا واشے جان نا؟ پارٹی شاہ صاحب کا۔ پتہ نہیں شاہ۔ شاہ بھی ہو رہا۔ اسحاق چاپیں بچکے۔ اسحاق پجا کرے تو؟ او، او، میں ہمسائے گئے ہیں۔ او نا۔ میں ہمسائے گئے ہوں۔ چی چی بیتم پر؟ اے 268۔ سر مشکل نہ اِنت، رسید نہ دے مشکل نہ اِنت۔ پیامک کے منی کرا۔ بلے میں بچکا خیال اے رکھاں واجہ۔ چلے پارٹی، اے بات ہے۔ فرید، بے جگہ۔ از بچہ تو کا تو زانو کہ دی؟ وے، کیا؟ اسحاق۔ وے۔ واللہ، ہم تو کہیں میرا کار ہے۔ چی تو؟ ما گوشت ہوں، ما میرے مارچی برنامہ ہے۔ ہاں۔ میات۔ میات کے ساک شر۔ بس تو، یعنی خیر، ما سرن دیر بگیں، بس دیگه ٹیم میں بڑا گئے۔ نہیں، ما آرو کائے ما، بیٹھے کما جا گئے بیا۔ چا، کلیتی کرے؟ کلیت منا کون ہے؟ چارا یار، کلیتی، اڑے، ایشی ابھی گر تو ایشی کلاسی کا قسم ابھی تک۔ بس ما ہرچی منت کو نیات وقت دیگه سر۔ چل بچے دیگه۔ عجب سامانے تو ماشاءاللہ۔ عجب چیزے۔ آؤ، عجب چیزے۔ اصل شتگیں ہما دنیا۔ آؤ، یعنی اکثر مردم دیگه کبا ہما دنیا آیا۔ آؤ۔ ارے واہ، ارے چشمے۔ جو؟ کجا گونے نا؟ پنت، ہاں؟ گونے نا؟ تی خیال رات بھی منا گو۔ ارے، اچھا۔ ارے، ایسا کرنے؟ اے، ایسا کی جرن؟ مالے ہاں۔ مت ماشت بگن لگڑا ایسا؟ نا، ایسا کی جرن؟ شو والا ٹیم ہے پیدا کے وا۔ ہاں۔ گون دیوان ماشی دیوان باز باز بھی۔ دیوان مت۔ ہاں۔ اے، اے، ساک۔ اے ساک۔ اے ساک۔ ساک۔ اے ساک۔ چیالے؟ چیالے؟ چوشے؟ چونے سنم واسی۔ ہمارا چیالے۔ واسطے وا۔ کمو خجالت کشے۔ خجالت کشت لوگا۔ ارے بس کن دگہ۔ کمو خجالت کش۔ بس، بس، بس۔ ارے سیدھا اوش کرا خبر کنا۔ سیدھا برو، بس، بس۔ ارے، بڑی احترام نگاہ نہ دارے، کمو یہ ملا، یہ مولوی کے واز ہے، نماز ہے، احترام کمو ساکت بے نا۔ اے چپوتی واز کنگے۔ اے واز کنگے، ما گوشت شعر جنگے۔ اے واز کنگے۔ توبہ کا، توبہ کا، کمو خجالت کشے۔ خدا شما دوئینی آبرو برتو میں ملک ہے۔ ہر ٹیم ورگے، ہر ٹیم نشے، چی کار شما؟ نشے نہیں۔ ما وت نشے۔ شما سک نشے نے، شما ما گندگا باز نہ وارتا، کمو خجالت کشے۔ حداقل شما کسی احترام نہ کنے، نماز جمعہ نشی بکنے، نہ نماز بوانے بے مولوی کہ بیان شے واسطہ۔ ما شما احترام ما نہ کنے۔ ما روارا تے۔ اے ماہ شعبان احترام بکنے۔ بڑا یار۔ اے ٹیم اے چی چیز ورے؟ مشکل ہے۔ نہیں، نہیں، کم مت ہوئے، آپ نہ رسیدے من تو ورے رہے، یار، مشکل ہے۔ اے کم مکے، بس یار۔ ارے تو دیکھ، ہیکل چ خجالت کش تو من چے تعارف جنگے۔ من دیر توبہ تو چی کار۔ تو توبہ کتا۔ تئی جنین تو پیسرا بھی سائرن تو توبہ کتا بیتا۔ تو شما نہ ورا۔ پدا اتکے۔ بس تو وقت مر گپتا بیتا۔ چکری ما کاملا توبہ کتا، یقینی توبہ کتا، عمران تو بھی توبہ کر۔ تمہیں دیوان پیسرا بیتا کیسا؟ ہاں، یہ مکان یہ چیز ہے یار۔ بل میں دیوان واشتے۔ واللہ تو شاباش ہے ترا۔ ارے یار، تو اپنے ایک نہیں ایسا۔ عبرت نہ کنے، عبرت نہ کنے، کمو خجالت کشے۔ ارے منی احترام نہ کنے، نماز جمعہ احترام بکنے، مولوی احترام بکنے، ارے مشی احترام نہ کنے، اے ماہ شعبان احترام بکنے۔ شما واقعاً شما اصلاً کم ملو، شمارا حیا نے۔ شما ہر ٹیم انچے چیز ورے، انچے گند ورے، انچو بے۔ اے آخری شما ملک آبرو برتا۔ شما ہمیں جوان خراب کنگے، ہمیں شما ہے۔ خیر، میں آخری چکر برے تو اور بھی ہمرا ور رہے پر رہے اور ماشم رونے بس ماتا۔ آخری چکر ہے، تئی ہمیشہ آخری چکر ہے، اور نماز۔ عمران، خواہش کنا، فرید، شما خواہش کنا، یہ کار مکنے۔ بیا، اے ماہ، ماہ شعبان ہے، ماہ توبہ ہے، ماہ استغفار ہے، بیا توبہ بکنے، بیا مکنے اے کارا۔ انیگے بر توبہ کنے، بر نماز جمعہ وانے، ہمود توبہ کنے، اللہ بخشی شمارا، واللہ شمارا اللہ بخشی۔ مکنے اے کارا نا۔ اے چیے شمارا گو؟ ہاں؟ اے چیے؟ اے ہمیں چیزے کہ شمے کبداں، شمے لاپا خراب کن، فہمتے؟ اے جوانا خراب کن، شما اے جوانا تشویق کنگے۔ سمجھگے؟ مکنے اے کارا، مکنے۔ شما صد رندے گوشتا، یک رندے اگر دل توکا توبہ بکنے، یک رندے دل توکا توبہ بکنے، تمام۔ توبہ بکنے، توبہ بکنے، اللہ درگاہ شما بخشی۔ اے ماہ و دیمی ماہ پیداگا ماہ توبہ و استغفارا۔ بیا توبہ بکنے، بیا اللہ کرا توبہ بکنے، اے راہ دیم بدے، چیش میں اے کارا کنے۔ آخری رند مگم رویں، یعنی آخری رند اگر تو دیوانا بیت کنتے۔ ایسا وقت نہ ہے، تو بیا دا، ہم دا وڑا، ہم دا دہینی بلی ہوں۔ پر تو ہم دا وڑا ورے، ہمیں آخر رند شا۔ ارے دوست چیے، چیز تمہیں داتا۔ خجالت کشے۔ اے ماہ مبارک شعبان و رمضان پیداگا شما کائے منا چے چیز تعارف کنے؟ منی کہ توبہ کتا، شما بیا توبہ کنے، اللہ شما را ہم بخشی۔ شکارا بخدا شما غم خجالت کشے وتی ہیکل چے۔ شپ روچ چے چیز ورے، شپ روچ ہمیں چیزاں دنبا ہے۔ کم بیائے نماز جمعے، بیائے گدی گرا کنے، جان شودے، بیائے اللہ درگاہ توبہ بکنے، شما بخدا قسم، شما را اللہ زیری۔ شر نہ گوشیت فعلے۔ اللہ در توبہ پچیں۔ شپ پچے چش کنے؟ ہاں؟ شر گوشی۔ مرچی اگر شما توبہ مکنے، باندا کنے پرواہ نہیں، بلے بیائے مرچی بہترے روچ، جمعی روچ کائے نماز بند توبہ کنے۔ ویل کہ چیز شو ورگے۔ کم ورے گنوک بے جنگ کنے، باندا اون چیز شو گردنا بی۔ شما و برباد بے، شمارا بل شما خانوادے، شما مات بزگی، پت بزگی بی۔ چی کار شما کنگے؟ شر گوشگے ساک۔ کمودی ہے کنا خجالت کشے۔ منی احترام ایر نہ کنے، نماز جمعہ مولوی احترام ایر کنے۔ اے ماہ مبارک شعبان پہ آتکا و رمضان پیداگے، بہترین ماہ خدا ہیں، توبہ و استغفار ماہ ہیں۔ شما کار چے چیز ہم چی کنے، ہنی بیائے توبہ بکنے بہترین۔ بس ما نہ زانت ساک جان ما۔ جگا۔ چی گوشی؟ تو شر گوشی ساک۔ ما برو ما۔ صد شر گوشی۔ مارا، یا اللہ مارا ببخش۔ آمین۔ یا اللہ ببخش، ما توبہ کنیں دیگہ، اے راہ اشتباہ نہ رو، ہچ نہ ورے۔ اے میں آخر رند بیتا۔ توبہ کنے، ہاں۔ توبہ کنیں، ہاں۔ غلطی بیتا، مارا ببخش۔ دیگہ میں کار انجام نہ دے۔ نہ شر، مشکل نہ، برے۔ باز ہم، باز وقت مارا اے راہ تو ہدایت کو۔ ولا ارزشی نیست ہے، عمران جان، یک چیز شمارا بگوشاں بری۔ ارزشی نے، شاہی گندا ورگے، پر الکلے، پر چیے، کائے نشے بے، دو نفر جنے، کشے بے، اون اس میں گردنا بی۔ ہمیں ارزشی نے، شوتی کبد مبد گوشیاں خراب کنے، پر الکلا، چی کنے شما ایشی میں چی کنے؟ بیا، درست۔ طرف اللہ، ما، استغفار، ما، توبہ۔ ما ویل دے، من نہ ورن دے، ایشی من نہ ورن۔ ماشاءاللہ، ما نہ ورن، ماشاءاللہ۔ بے انشاءاللہ وتی راہ راست رو وادے وتی نماز و چے وانی اور باز ہم تئی منتوار تمہارا سوچ دا۔ منی وظیفہ ہے، منی وظیفہ انسان، وظیفہ انسان ہے، بیاری ببخشے۔ بہترین راہ، راہ خدا ہے۔ برے ماشاءاللہ۔ بخشے باز ہم دی۔ سلامت۔ برے ماشاءاللہ، انچو روگے۔ ما اور توبہ کنے، نماز کنے، توبہ استغفار۔ برے، برے۔ برے، برے، برے۔